Hartlik wäljkiimen, följkens. Hartlik wäljkiimen tu da Frasche Tääle tu Padersdäi 2021, live üt e Landhafen önj Deesbel, live for üs. We san heer önj e Deesblinger Landhafen. Jam san jarling heer ai bai üs, ouers we hoowe duch, dåt we maning foon üüs troue waane foon Nordfriisk Teooter ine for e Fernseher begrööte koone, for YouTube oder weer uk åltens jam dåt önj e uugensteblak kiike. Jåå, ik sat heer ai åliine eeling tu forleesen, ouers ik fou heelp än jarling foon min koleegin Güde Boysen. Moin Güde, schön, dåt dü deerbai bast eeling. Jåå, moin Gary, dåt froit me uk, dü. We hääwe tuhuupe wider dåt iinj än ouder inööwed for jam än sü'n bitje önj e schatul ambaiwööld än, jåå, ik liiw, et wårt en brooked program weese, en bitje wat ünhiimliks än en bitje wat tu lååken, sü as åltens. Än deerma et ai sü kiif än lungwiili for jam wårt än heer e hiile een iinjfåch sü tu, hääwe we natörlik uk wider en bitje musiik organisiird, än uk deer wjarn we ünhiimlik tufreese ma dåt, jåå, wat we jam leest iir uk heer live üt e Landhafen önjbiidje köön, nämlik Synje Norland. Än deeram san we fernäid, dåt Synje uk jarling wider deerbai as. Jü stoont nü bloot aw e ouder sid foon e sool. Än ik schalt sü dan ouer än seed: Hallo Synje, foole tunk, dåt dü wider deerbai bast. Än we doue ouer tu de än froie üs aw din musiik eeling. Liiw följkens, we begrööte Synje Norland. Ja, hallo, vielen Dank. Danke für die Einladung. A dark good night, my fallen friend. We fell into the deepest end. Another wishful fairy tale that soon enough will be unveiled. But I'd rather go sleep in hell than eat the crap you tell. Oh, I'd rather be poor but brave than being your mindless slave. 'Cause all I wanna do is stand here by the riverside and watch the river going by. All you wanna do is catch another wave to ride on the riverside. Who longs for you, my lonely friend, and waits for you until the end. I'll bury you beside the rocks where the waves crash in the dark. So keep on trying to plant the seed. Infect me with your greed, 'cause it's too hard to believe that you really care about me. 'Cause all I wanna do is stand here by the riverside and watch the river going by. All you wanna do is catch another wave to ride on the riverside. 'Cause all I wanna do is stand here by the riverside and watch the river going by. All you wanna do is catch another wave to ride on the riverside. So keep on trying to plant the seed. Infect me with your greed, 'cause it's too hard to believe that you really care about me. 'Cause all I wanna do is stand here by the riverside and watch the river going by. All you wanna do is catch another wave to ride on the riverside. 'Cause all I wanna do is stand here by the riverside and watch the river going by. All you wanna do is catch another wave to ride on the riverside. On the riverside. Vielen Dank. Danke. Foole tunk, Synje Norland, we hiire je gliks nuch en lait mör foon de, ouers nü gungt et tu da frasche tääle, ai, Güde, we schan forleese. Än we begane ma en nai seerie, wat we biise jüst önj e uugensteblak for jam produsiire. Produsiire as en lait huuch gram, ouers schriwe än apnaame, än et gungt sü'n bitje am e lokaalpolitik. Et gungt am bürgermäister Nommsen än et gungt am Katrine Peters. Än bürgermäister Nommsen as flicht sü'n tüüpischen fraschen bürgermäister, wat uk sü'n lait deeraw åchtet, dåt hi nuch fritid heet, koon huum dåt sü seede, än dåt iinj än ouder uk wilems en trii lik weese leet. Än Katrine Peters, Güde? As jüst dåt iinjdiilj, jü namt åles gåns nau. Jåå, jü as sü iinj, ai, wat åltens än tele schal. Än we begane ma et jarst stuk foon bürgermäister Nommsen, wat jam bål as hiirspal aw üüs hüüsesid hiire koone. Deer schal bål iinj tooch önj e waag, åltens fraidi, en nai folge rütkaame. Än jarst folge, sü foole koone we dan ål ferrädje, håt: Is aw e stroote. Följk schal ham forstale, et telefoon rängelt, Nommsen namt ouf. Nommsen, bürgermäister. Jåå, Katrine Peters heer. Moin. Kathrine, moin. Na, wat koon ik for de düünj? Jåå, Fiete, et gungt amt wääder. Amt wääder? Na, deer as e gemiinde je nü ai for feroontuurdlik. Nåån, natörlik ai, Fiete. Ouers e gemiinde sörit duch eentlik deerfor, dåt e stroote fri foon is än snii san. Ålsoo, wan et iinjsen snaid heet. Wat je, same jarling, ai mör sü oofting forkamt. Na jåå, jarling je nooch. Än da stroote san fri. Banefor toorp. Ålsoo, sü gödj as we dåt mååge koone. Jåå, kiik, Fiete. Än deer begrip ik wat ai sü rucht. Na, wat begrapst dü dan ai? E gemiinde as bloots tustäni for snii, wat banefor toorp läit, ai? Fåli rucht, Trine. Ålsoo, we san bloot deerfor tustäni, wat banefort toorpschild läit. Än bütefor? Huum as feroontuurdlik for da stroote, wat bütefort toorpschild lade? Åch, Kathrine, ik wiitj natörlik, dåt dåt for de wat ünluklik as, deer büte awe dik. Ouers, ik miinj, deer koon ik de ål heelpe, deer as e schoseepååserai tustäni. Aha, e schoseepååserai. Ouers da san bai me nuch ai wään, ik kam ma min auto knååp üt e garage rüt. Sii, Kathrine, dåt fertrüt me. Ouers, ik miinj, ik koon je hiinj seelew ma e schoul forbaikaame än e stroote bai de fri füünj, unti? Wan huum önj e büteberik booget, dan schal huum ääben uk di iine unti di oudere noodiilj önj kuup naame. Dåt as nü iinjsen sü. Jåå, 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 deer wal ik je uk goorai apiinj snååke. Ouers dü, dü boogest je duch uk önj e büteberik än ai banefort toorpschild, ai? Jåå, gödj, wan dü dåt nü sü gåns nau naame wäät. Gåns nau? Et san manst 3 unti 4 kilomeeter. Ik hääw et uler eeftermätjen. Ouers wat heet dåt ma din probleem tu douen? Na jåå, e stroote foon de tu toorps as gåns wunerboor fri mååged wörden foon snii än is. Än dåt ai foon e schoseepååserai, ouers gåns iinjfåch foon üüsen gemiindeheelper ma san latjen träker. Jåå, üüsen Bandix as en juweel, ik miinj, wat wjarn we suner ham? Jåå, jåå, schöön, schöön. Ouers weeram schüwet hi snii bai de, ouers ai bai me? Dåt heet duch en smååge, fanst ai? En smååge? Wat wäät dü deerma seede, hä? Dåt dü ham säid hääst, hi schal je iinjsen bai de e stroote fri mååge, uk wan dü önj e büteberik boogest, jüst as ik. Än e gemiindeheelper dåt eentlik goorai mååge mötj. Åch, sün pjåt, dåt koost dü duch goorai bewise. Na jåå, ik koon ham je frååge, tum baispal aw e näist gemiindefersoomling. Produtsiir duch ai sü foole ünfreese, Trine. Mansch, wiist wat? Ik kam gau iinjsen bai de forbai än dan snååke we deer önj rou am. Schal ik en stuk kååge mabränge? En schöön stuk Bienenstich? Jåå, jåå, dåt hiirt ham duch gödj önj. Dåt koost mååge. Än dü, tånk am, dåt dü trii stööge manamst. Trii? Jåå, for de, for me än iinj stuk for üüsen Bendix. Bendix? Sat di uk bai de? Nuch ai. Ouers dü schakst ham je was gliks lüüs, deerma hi e stroote haane tu me fri mååget. Än di heet wat ouers tu me haane kaame. Ah, verdori. Bit gliks, man liiwe. Adiis. Jåå, dan bit gliks. Foole tunk. Jåå. Än dåt tweed stuk, wat we leese, oder wat ik nü lees, önj e jarste blok, dåt as foon niimen ouders as foon James Krüss. Än deer san uk wasse pårte önj Halunder bai. Än deer wiitj ik nü ål, dåt ik dåt ai gåns suner fäägle heer ütspreege koon, deeram bad ik nü ål am entschuldigen. Än, nåå jåå, et schal je uk en lait witsi weese. Än wan månche foon Hålilönj tukiike, dan mönje jam roui ine sate än me ütlååke. Goorniinj probleem. Jåå, James Krüss, än dåtheer stuk, dåt jeeft et önj dåt üülj frasch leesebök numer 1. Gåns, gåns üülj, ik liiw, üt e 50er iirnge, 50er, 60er iirnge as et pranted wörden. Än deer håt et Di Potsimoon. Man ülåte wus en wisen moon. As hi 65 iir üülj wus, deer tuuch hi sin büütj än sin fångkorwe, weer hi sin laawen lung humre ma fångd häi, tu lönjs än fångd ma draien önj. Draien, schal ik deertu seede, heet niks ma draien tu douen, en üülj bedjüsing foon draien as dachten. Tuhuupe dachten, tuhuupe draien. Hi draid küsele än dachte for bjarne, wat, sü as enarken tujeewe mötj, en wis årbe as. Tu min tid, dåt håt, as ik 10 iir wus, häi man ülåte ål sin 84. iir fååse. Ouers hi draid nuch åltens. Dåt håt, mör dachte as küsele. Hi booged aw dåt boowerlönj foon dåt ailönj bai sin doochter, wat min åål wus, än wat ik, ouer dåt jü boowen aw di fels Hålilönj booged, jü Booweråål nååmd. Min ouder åål, wat deele booged, nååmd ik jü Deeleåål. Ouers jü kamt jarst awädrie önj e ra. Nü wal ik foon min Booweråål ferteele, weer man ülåte bai booged. Da häin en hüs önj e Trafalgarstroote aw et boowerlönj. Ouers man ülåte broocht mååst ål sin deege, foon eeder mjarns bit lääs di een, önj en humertalt tu, wat lik ouerfor sin boog aw e jander sid foon e stroote läi. Heer besoocht ik ham sü oofting as ik köö. Wat biise draiden deer tuhuupe, duch niinj küsele, ouers riime. Aw iinj tooch tuuch man ülåte sin latj göljn klook üt et jåkeschrok än sää: Booweråål löört ål aw me, ik schal nuch wat ma har besnååke. Schriw dü önj e twaschetid en nät dacht. Ouers ik ban deer goorai eefter tu pås, ülåte, än en gouen toochte hääw ik uk ai. Dan wal ik de en forsliik mååge, boi. Präiw iinjsen än ouerseet wat. Wat schal ik dan ouerseete, lååked ik. Ik koon je goornån bütenlönjschen spräke. Ouers dü snååkest twäär banlönjsche spräke, tjüsch än frasch. Deer häi man ülåte rucht. Frasch snååked ik ine, än tjüsch snååked ik önj schölj än ma da bååsegeestinge foon e fååstewål. Deeram moost ik je uk foon di iine spräke tu di oudere ouerseete koone. Ik hååld me deeram en stuk boord än en tamermoons bliånt än seet me deerma ap önj e snatjerwärkstää, wilt man ülåte ouer e stroote ap tu't hüs ging. Ik wörd sans än ouerseet dåt dacht foon di Potsimoon, ouer dåt et sü kort än sü iinjfåch wus. Jarst schriif ik et aw jü iinj sid foon't boord än kiiked et me en schöör önj. Dan sää ik: Sisü, nü flink ouerseete, ma di ruchte takt än smuke riime än ål dåt, wat deerma tuhiirt. Ouers dåt ouerseeten wus foole, foole swåårer as ik toocht häi. Wan en uurd aw frasch iinj uurdlas häi, dan häi et tjüsch uurd et manst tou. Wan ham aw frasch wat riimd, dan däi dåt aw tjüsch fuliwas ai. Kort än gödj, ik plååged me en hiilj stün deerma ouf, suner mör as tou rae tu ouerseeten. Deer beslüütj ik, da fjarsche ai bloot tu ouerseeten, ouers wat nais deerüt tu måågen, nämlik en dacht, wat ham aw en tjüschen oort än wise riimt. Ik präiwd et ai mör, jü tål fiiw aw et uurd düüw tu riimen. Dan dåt as je ünmöölik. Ouers ik mååged üt e düüw iinjfåch en Stier, än dåt riimd ham dan aw vier. As man ülåte tu't humertalt tubääg kööm, wjarn biise side foon et boord beschraawen, än e ouerseeting wus klåår. Na, boi, frååged hi, wat hääst dü tufule broocht? En ouerseeting foon di Potsimoon, ülåte. Na, as et de luked? Dåt hoow ik, ülåte. Dan mån lüüs, boi, lees for. Ik ban spånd as en sägel önj e win. Dan nüm ik dåt stuk boord än lüs dåt dacht jarst aw frasch for. Nåå jåå, wat di autor frasch nååmt. De Potsiman. Dear lewwet nons en Man iip Lun, de talt de heele Dai. Hi stin, deät kiid keen Mensk ferstun, tu tallen uun Lung Wai. Hi taalt ark Karkfink, de dear küm, med iáán, tau, tree, schtjuur, fiuw, en küm dear nons en Djuf ferbi, dan taalt hi uk de Djuf. Hi taalt uk alle Störter dear fan Rot en Hin en Kat, soo dat hi innemen sletten wear en reliket es man wat. Di froagest, wearom taalt hi dan alle Dai uun Kol en Het? Miin Kin, hi wear en Potsiman. Deät's alles, wat ik wet. Ik wiitj ai, weer arken Halunder dåt ferstönje köö. Et tääl gungt widere. Dan draid ik dåt hoolt am än löös jü tjüsch ouerseeting. Der komische Alte. Es war einmal ein alter Mann, der zählte ohne Ruh. Er zählte dies, er zählte das, er zählte immerzu. Er zählte Käfer, Spatz und Wurm, so eins, zwei, drei und vier. Und trottete ein Stier vorbei, dann zählte er den Stier. Er zählte auf der Wiese gar die Blumen und das Gras, so dass er abends zittrig war und müde wie nur was. Du fragst mich, warum zählte er bei Regen, Sonn und Wind? Ha, weil er ein bisschen komisch war. Mehr weiß ich nicht, mein Kind. Bromed man Üülåte wat eeftertoochti. Dan nüm hi me dåt brat üt e hönj, belöked jü sid, weer dåt dacht aw frasch stöö, draid dåt brat am än löös en kink önj jü tjüsch ouerseeting än knured dan dåt lääder tooch. Hååget Üülåte min ouerseeting ai? Jåå, boi, jü hååget me. Ouers önj et frasch as dåt dacht smuker, mötj ik seede. Min dacht as je uk mån en ouerseeting, Üülåte. Jåå was, boi, jåå was. Ouers dü hääst et de åltelacht mååged. Hü dåt, Üülåte? Na, löök iinjsen, boi. Önj et frasch håt et: Deer wus iinjsen en moon aw dåt ailönj, än di heet e hiile däi teeld, än da manschne wunerden jam, dåt hi åltens önj e lunge stroote stöö än teeld. Dü ouers hääst gåns iinjfåch: Er zählte ohne Ruh, er zählte dies und das und er zählte immerzu. Dåt as ai sü smuk än uk ai sü düütlik as önj et frasch. Ouerseeten, boi, bedjüset je, än seet ouer foon di iine spräke önj di oudere än foon dåt iinj lönj tu dåt ouder, sü as ma en fäär, ouers deerbai schal huum möölik lait foon e fråcht slite. Ouers dü hääst unerwäis bili wat slan. Dåt as je uk e jarst ouerseeting önj min laawen, Üülåte. Dåt as wäär, boi. Än deeram koon ik de en pårt ferjeewe. Wilt wat ma enouder snååkeden, schriild deele e döör önjt humertalt, än nü hiirden wat, hü Jasper oome biilked: Jat schan tu unerne kaame! Bewåår's iinjsen tu, sää man Üülåte, ik schölj de je tu unerne hååle. Oo, dåt hääw ik ål hiilj ferjin. Deele schriild e döör wi, än dan slouch jü ma en harden sliik önjt sloot. Följk köö mårke, dåt Jasper wat gnäri aw unk wus. Dan for ham jäif et ouerål ninte, wat wichtier wus as dåt ääse. Hi köö ai begripe, dåt et wat jäif, wat intresanter wus as süre hiiringe, roosede bute unti klumpe ma sirup. Tja, Güde, dåt wus en bitje wat foon Hålilönj, än dåt frasch wus ai üüs ååstermooringer frasch, ouers weestermooringer, naiblinger frasch önj e 50er iirnge. Duch hi än deer en kink ouers, ai? Fain. En fain, gåns fain tääl, fin ik. Glik schal Güde leese di, noo, dåt wal ik nuch ai ferrädje. Jarst bad we wider Synje Norland än schung wat for üs. Synje, wees sü gödj än leed lüüs. You took me into this light to be somebody you had seen. I didn't know. You're the key for who I came to be, for all these memories. I'm keeping it up. All the years that went wrong, they were making me strong. All the tears that I cried made me feel. Every bond that we shared, every moment we cared, every part of me I feared the most. Where do we go from here? Who's gonna dry your tears? Who's gonna guide you home through the night when I'm gone? Me and you and everything we went through, breaking my heart in two, falling apart. You're the one, for you I'd hold the gun, for you I'd give it all and give it up. All the years that went by, all the moments we tried, keeping our heads off the ground. Where do we go from here? Who's gonna dry your tears? Who's gonna guide you home through the night when I'm gone? Where do we go from here? Who's gonna dry your tears? Who's gonna guide you home through the night when I'm gone? When I'm gone, gone. Who's gonna guide you home through the night when I'm gone? When I'm gone. Vielen Dank. Danke. Ja, foole tunk, Sönje Norlan. Än Güde, dü heest üs wat mabroocht, en üülen klassiker foon Theodor Storm, mötj ik dåt sü wid ål seede. Dan leed man lüüs. Dåt koost hål. Dåt as Di latje Häwelmoon foon Theodor Storm, än di hääw ik ål min bjarne forleesen. Oh, nü ban ik iinj sid tu wid. Deer wus en latten dräng, di hät Häwelmoon. Am noochtem sleep hi ön en fiilebeed än uk am eeftermadin, wan er traut wus. Oors wan er ai traut wus, sü moost sin mam ham ön e dörnsch ambai kääre, än deer köö er aler nooch foon füün. Nü läi di latje Häwelmoon iin noocht ön sin fiilebeed än köö ai insläipe. Sin mam sleep ål long, aw e sid bai ön har grut hamelbeed. Mam, teelt di latje Häwelmoon, ik wal kääre! Än sin mam långt ön e släip ma e äärm üt et beed än rult dåt lat beedstää han än häär. Än wan harn äärm traut worde wäl, sü teelt di latje Häwelmoon: Mör, mör! Än dan begand dåt rulen wider foon fornen. Oors tuleest feel's ål hiil ön e släip. Än hüfoole di latje Häwelmoon uk teelt, jü hiird et ai. Dåt wus riin forbai. Deer woort et ai lung, sü löket di moune döör da rüte. Di goue üle moune. Än wat hi sooch, wus sü putsi, dåt er ma san pälssliiw ouer't oonlas foor, am da uugne üt tu wischen. Süwat häi di üle moune åle sin dooge noch ai sän. Deer läi di latje Häwelmoon ma ääme uugne ön sin fiilebeed än hül dåt iin lat biin as en måstbuum amhuuch. San latje särk häi er uftäägen än hüng en as en säägel ön sin lat tuun ap. Sü naam er en särkslip ön ark hön än begand ma biise siike tu bloosen. Än ål sani, suutje, suutje, fängt dåt beed ön tu rulen, ouer e teele, sü et uch amhuuch, sü hoodlings langs e looft än sü wider dåt ouder uch amdil. Mör, mör, birket Häwelmoon, as er wi aw e teele wus. Än dan blooset hi wi sin siike ap, än sü ging et wider apet än dilet. Dåt wus en grut luk for di latje Häwelmoon, dåt et just nåcht wus än e jard just aw't hood stöö, oors häi er ham duch åltu lacht e håls breege kööt. As er traie e räis mauget häi, löket di üle moune ham snuublik ön't oonlas. Junge, sää hi, heest dü noch ai nooch? Nåån, nåån, birket Häwelmoon, mör, mör! Maug e döör ääm, ik wal döör e stää kääre, åle manschne schan siine, hü ik käär. Dåt koon ik ai, sää di goue moune. Oors hi leet en lungen strool döör't koieholing fåle. Än dan kjard di latje Häwelmoon ütfoon. Aw e stroote wus et hiil stal än ferleet. Da huuge hüsinge stöön ön e heele mouneschin än gaawet ma jare suurte waninge wälsü dum üt ön e stää. Oors da manschne wiarn nåågens tu schüns. Dåt schrumelt fali, as di latje Häwelmoon ön sin fiilebeed ouer da schoseestiine kjard, än di goue moune gäng åltens liks ham än jåchtet. Sü kjarden's langs åle stroote, oors da manschne wiarn nåågens tu schüns. As ja bai e schörk forbai kömen, sü krait aw iintooch di grute gölne kräider aw e klooketörn. Ja hülen stal. Wat maugest dü deer? teelt di latje Häwelmoon ap tu ham. Ik krij vör 't jast Tog, teelt de gölne Kretjer deel to ham. Wier san da Manschne? Teelt de latje Hevelmun ab to ham. Da sleipe, teelt de gölne Kretjer deel to ham. Wann ik vör 't treed Tog krij, se wort de jaste Mansche wieken. Dat wort mi to lung, see Hevelmun. Ik well en 't Hulting kere. Alle Tiere schan mi kern sien. Junge, see de gaue ülle Maune, hest du noch ei nog? Nan, nan, birget Hevelmun, mör, mör, jucht, ülle Maune, jucht. En se bloset er da Sieke ab, en de gaue ülle Maune juchtet, en se kjartens rut ut de Steepoorte en ot Fell en en dat junk Hulting. De gaue Maune hei vole Möide en kam twasche all da Bume dör. Wilms was er ok en hiel Stök tobie. Oors hi haolt de latje Hevelmun doch oltens wedder en. En Hulting was et stall en verleet. Da Tiere wieren ei to schöns, weder da Jörte noch da Hase. Ok da latje Möss ei. Se kjartens oltens wedder, dör Danne- en Bekjehultinge, bie ab en bie deel. De gaue Maune geng leksam en juchtet en alle Bosche. Oors da Tiere wieren ei to schöns. Bloots en lat Kott sat boven en en Ekenbum en glannert ma de Ugne. Dir höllens stall. O, dat as je lat Mui, see Hevelmun. Ik kann har noch. Je well da Stäre eftermauge. En as se wedder kjarten, spröng je lat Kott ma vun Bum to Bum. Wat maugest du dir? Teelt de latje Hevelmun ab to har. Ik illumineer, see je lat Kott deel to ham. Wier san dann all da audre Tiere? Teelt dat lat Hevelmun ab to har. Da sleipe, teelt je lat Kott deel to ham en spröng wedder en Bum wedder. Hark bloots, hü's snorke. Junge, see de gaue ülle Maune, hest du noch ei nog? Nan, birget Hevelmun, mör, mör. Jucht, ülle Maune, jucht. En se bloset er da Sieke ab, en de gaue ülle Maune juchtet. En se kjartens ut et Hulting, en dann or e Hie, bit to er Vrals Inne. En se lik en enne Hammel. O, heer was et lustig. Alle Stäre wieren wieken en hein de Ugne em en glannerten, dat de hiele Hammel schäld. Pass aa, birget Hevelmun en kjart en en de hiele Bunke, dat da Stäre leefs en rochs ut Angst vun de Hammel felen. Junge, see de gaue ülle Maune, hest du noch ei nog? Nan, birket de latje Häwelmun, mör, mör! En dann, ma en Wuppdi, kjart hi de üle gaue Maune twas ower e Noos, dat hi hiel junk brün ön't Onlas wörd. Pfui, see de Maune en püstet trie Toche. Alles ma Mätje! En deerma mauget er sin Latern üt, en alle Stääre maugeden da Ugene to. Deer wörd de hiele Hammel aw een Toch so billi junk, dat hum't maast ma e Hönne grippe köi. Jocht, üle Maune, jocht, birket Häwelmun. Ors de Maune was narnge to schüns, en da Stääre ok ei. Ja wjarn altomaule to Betlehem. Deer verfierd de latje Häwelmun ham folli, ower dat hi so alliene ön e Hammel was. Hi nüm sin Serkesliep ön e Hönn en bloset da Sieke ap. Ors hi wust ei üt er in. Hi kjart krüs en twas, jant en jurt, en niemen soch ham kjären, weder da Manschne noch da Tiere, en uk da lieve Stääre ei. Deer löket tolees deele, gans deele bai e Hammelskonte, en rütj trin Onlas ap to ham. En de latje Häwelmun miend, de Maune was apgingen. Jocht, üle Maune, jocht, teelt er. En so bloset er widder e Sieke ap en kjart twas dör e hiele Hammel en lik aw dal. Dat was ors jü San, wat jüst üt et Heef apköm. Junge, teelt jü en löket ham ma gelinje Ugene ön't Onlas, wat maugest dü heer ön man Hammel? En ien, tau, trie nüm's de latje Häwelmun en smiet ham madde ön dat grot Wader. Deer kö er je swumme liere. En dann? Ja, en dann? Wist dü ei mör? Wan ik en dü ei kiemen wjarn en häin de latje Häwelmun ap ön üs Büt nümen, so häi er je doch lacht dronke kööt. Wunderbar, Gülle. Volle, volle Tonk. Deer schall ik ordens am tonke, dat ik as Bjarn oder Jögentlike isen bai Theodor-Storm-Vorlesewettstritt ön Nordfraschlönj mamauget hääw en Sonderpries, also ik hääw de Häwelmann lesen en füng en Sonderpries, auer dat ik dat so ma Lomp en Figure en so, also so en bät szenisch vorlesen hääw. En ik wiitj noch, de Sonderpries wus en Biografie am Storm von Professor Laage, wat jütid noch man Schölliider wus. En spannend. Deeram wus dat doch alles unheimlich spannend en rochten Schölsauge. Ik liiw, we schalte doch liewer widder ower to Sünje. Sünje, vlicht, ja, heest dü en lait spannendere Schunge önjtobiidjen as min Bjarnetääle heer. Op jeden Fall. Sünje Norland folgens. Ja, wir kommen ja alle irgendwie mit so einer Unschuld auf die Welt und irgendwann nutzt sich das dann so ab und da ist dann der kleine Häwelmann, der immer mehr will, so ein kleines Monster. Und genau, ein bisschen um diesen Prozess des Verlierens der Unschuld quasi geht's im nächsten Song, A Hard World Like This. Came here on good terms, don't wanna leave on bad ones. But everything I do seems to be never good enough for you, for you, for you, for you. Came here for good times, don't wanna leave on bad ones. But everything I see shooting bitter pills of greed and rivalry, and rivalry, and rivalry. Everybody's drowning who never learned to swim. Everybody's starving who never learned to win. Everybody's dying who never learned to live in a hard world like this. Came here in good faith, don't wanna leave in bad faith. Too hard to comprehend why the cruelest men survive in the end. Oh, in the end, oh, in the end, everybody's drowning who never learned to swim. Everybody's starving who never learned to win. Everybody's dying who never learned to live in a hard world like this, in a hard world like this, in a hard world like this. Volle Tonk. Ja, danke schön. Und genau über dieses Immer-mehr-Wollen habe ich auch einen Song geschrieben. Bigger and Better heißt er. Und genau, manchmal frage ich mich, warum wir nicht einfach mehr wollen, in dem Sinne, dass wir bessere Menschen werden wollen. Genau, das bezieht sich immer so viel auf Äußerlichkeiten. Und Bigger and Better. Ich muss noch einmal stimmen. When truth might have promised an eye for an eye, another one turning the cheek, for the keeper of glory writing our story, taking the whip till we shriek. Who is our Savior and who is our God? Who wants to pick up the mess? Our sins and confusions, our lies and illusions, all revealed and undressed. I keep pushing and pushing and pushing myself to show. Oh, I keep pushing and pushing and pushing myself to know. I keep pushing and pushing and pushing myself to be another bigger and better and bigger and better me. When fear is the patron still asking for more, the soldier will keep up the pace, choosing the winner by marking the sinner like truth was a question of race. We're twisting and turning our ankles ourselves until all our ideals match. Calling we are the people down from the steeple like faith was a matter of fact. I keep pushing and pushing and pushing myself to show. Oh, I keep pushing and pushing and pushing myself to know. I keep pushing and pushing and pushing myself to be another bigger and better and bigger and better me. I keep pushing and pushing and pushing myself to show. Oh, I keep pushing and pushing and pushing myself to know. I keep pushing and pushing and pushing myself to be another bigger and better and bigger and better me. Another bigger and better and bigger and better, bigger and better, bigger and better me. Bigger and better me. Ooh, another bigger and better and bigger and better me. Foole tunk. Foole, foole tunk, Synje Norland, än ja, we schan wider tubääg tu et schraawen uurd, südänji. Wobei, ik hääw heer en sellerie. Än Güde, koost dü de forstale, weertu huum bai't forleesen en sellerie brükt? Gåns iirlik, nåån. Gödj. Et gungt am Shakespeare, följkens, än ik wiitj ai, weer di uk sellerie ään heet, ouers dåtheer tooch gungt et am Hamlet, än flicht mååget di sellerie deer ål for di iine unti oudere en bitje mör san. Ja, Hamlet, jam kåne't, di dånsche prins, wat rütfant, dåt san taatje ambroocht wörden as foon sin mam än harn liifhääwer, än ai bloot, dåt di stååkels Hamlet di spöökels foon san düüdje taatje siinj schölj, wat tu ham snååket än ham ferreet, huum ham ambroocht heet, nåån, di stååkels Hamlet wårt uk nuch swåårmödji. Ja. Än deeram snååket hi tu san sellerie. Weese. Et fålt swåår, än mååg dåt mal ouer, wan huum en sellerie önj e. Ik mååg dåt sü, dåt jam di smiley siinj koone. Weese unti ai weese, dåt as e frååge. Weer't eedler as for, än lis döör pile foon en jöl schaksåål, unti fäär da woobne iinj e siie üt fååre, än döör waderstånd jam iinje. Steerwe, släipe, ninte mör. Än döör eewi släip we iinje di hartwark än da duusende stiitje, weer üüs flååsch as eerwing. Dåt as en huuchmülj, lissenschaplik wansched, steerwe, släipe, släipe. Flicht uk driime? Ai, dåt as et. Dan wat for druume önj e släip uk köm, wan we oufschudeden jü steerflik spoul, dåt deet üs rou, dåt as e respekt, wat ferliit et ünluk en sü lung laawen. Dan huum köö dreege et tids swööp än spot, et unerkröögers mårtel, di stulte moons hüün, di wark döör öflanit liiwde, et töögern foon't rucht, et grandesi åmt än e blööget, wat di dülie drååwet döör ünwjardi kränking, wilt hi ham seelew bai rou hüülje koon. Ma en Altsmann, huum drüch da lååste än gräänt än swaatet uner e laawensmöit, bloot dåt e frücht for dåt, wat as eefter e düüs, et ünbekånd lönj, foon weer deer nåån spanker widerkiirt, di wale bedoort. Än brängt üs tu än hüülj da deere lååste üt, önj stää as fliinj tu oudere, wat we ai kåne. Besaning mååget en fakeling üt üs åål, än et natöörlik blai foon en entschiising wårt süük spräägen döör e toochtes bliike. Än unernaam, huuchgram än foon bedjüsing, döör jüheer åchting üt e struums man, ferliise sü e hoonlings noome. Junge, Junge, Gary, respekt. Än hääst dü irgendwat deerfoon ferstönjen? Ik liiw, e halft. Ja, ai ålet, ai. As, ik hääw et leest iir ja ål, as we Romeo än Julia, balkonszene mååged häin, uk aw ängelsch as dåt ai mål åles tu ferstönjen. Än ik betwiwel uk, dåt tu Shakespeares tid en arken dåt ferstiinjen heet, deer jeef et nuch likes niinj standardspräke. Än heet en hofspräke schraawen än uk snååked oder brükt önj sin teooterstööge, wat uk ai arken däiken mansche awe stroote sü ferstönje köö. Ouers atmosfääre as åltens grandioos. Ja, än deerma we ai sü truuri iinje, wan we hääwe önjfångd ma bürgermäister Nomsen än we iinje ma bürgermäister Nomsen, tumanst wat et forleesen önjgungt. Än deer foue jam nü di tweede füli, sü tu seeden. Än nuch iinjsen, dåt as üüs nai hiirspalseerie bai Et Nordfriisk Teooter, wat bål arks waag, ik liiw, arken fraidi schal en nai folge rütkaame, än dåt foue jam dan aw üüs side seet än di aw üüsen YouTube-kanool. Än ik hoow uk bai FriiskFunk än, na ja, wat we sü hiire, we frasche, ai. Sü, nü schal ik en lait tut iinje. Ah ja, nü gungt et am üülje kluuse. Di kluusecontainer. Än sü as åltens begant et åltens mat ringeln foon e telefoon. Ring, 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 ring. Krrr. Nomsen, bürgermäister. Peters, moin. Åch, Trine, dü wi. Hü koon ik de heelpe? Moin, Fiete. Dü, bai me iinjouer, deer awe parkplats foon e TSV, deer stoont duch sün kluusecontainer. Wiist, wat ik miinj? Ja, natörlik. Wat as deerma? Wäät dü din üülje kluuse ferschånke, dan pås aw, dåt dü er wider nuch wat tu önjtiinj hääst. Ferstoonst? Ha, ha, weegen üülj än sü. Ferstoonst dü? Witsi, witsi, Fiete. Åch, kam. Nåån, ik wal niinj üülje kluuse lüüs wårde, ik wal me beswååre. Na, wat as et dan? Stääs, wörklik stääs, schucht et deer üt as awe mülldeponie. Aha, na, wat miinjst deerma? Ja, äntlik as sün kluusecontainer je wörklik en gou sååge. Ouers uk sü wat schal pååsed wårde. Irgendwan as sün container duch uk iinjsen ful. Ja, aber dåt as duch super, ai? Ik miinj, et gungt duch am kluuse for gåns eerme manschne, da deere stååkels, wat büte laawe än ai en groschen ouer hääwe for naie kluuse. Na ja, da eerme hääwe uk bloots wat deerfoon, wan sün container uk iinjsen lääsi mååged wårt. Dü miinjst, ik miinj, dåt ålerwäägens trinam e container grute weene poose ma kluuse ambailade. Ferschamelde kluuse önjtwasche. Än wan't püsti as, dan fljucht di hiile krååm rin önj e rabate. Ik koon nuch nau di leeste storm tånke. Deer hüng aw iinj tooch Heie Huuchwäders üülje lunge unerbukslinge bai me önj e ååpelbuum. Schöön as dåt ai. Ja, natörlik ai. Ouers deer schäät dü de bai DRK-toorpsferbånd malde. Di container hiirt ja nämlik. Dü miinjst, ik schal me deer bai e formoon malde? Forwüset. Christel as deer di boss. Christel Kremer? Ouers jü booget duch goorai mör heer. Dü, as jü ai eefter Sweerik täägen? As et. Likes as jü nuch forwüset foon e DRK-toorpsferbånd. Jü schaftet jarst näist iir dåt åmt, gåns turnusgemäß. As dåt ein Leid lees? Wäät dü iinjfåch sü en fertiinjden mansche üt et åmt smite? Bah, wat üntunkboor. Na gödj. Än di stääfertreeser? Stääfertreeser? Åch, wat wiitj ik. Na ja. As et bai üs önj toorp ai ål sunt iirtiinde sü, dåt åltens di bürgermäister uk di stääfertreeser foon e DRK as? Nää, täiw! Dü, ik hääw heer jüst tufäli en gemiinjdebräif bai't telefoon laden. Uugensteblak. Ja, ja, ja. Heer stoont et. Tweede formoon Friedrich Nomsen. Aha. Nö, ik miinj, wat schal ik nü mååge? Dü scheet räigle, dåt di blööde container sü gau as möölik lääsi mååged wårt. Dåt as duch wälj ai sü swåår. As wan huum dåt sü gau iinjsen räigle köö. Ja, dan scheet de e saneene en hänger snåpe än et seelew wächkääre. Aw nåån fål. Dideere saneene wal ik äntlik wi fötjbål kiike. Dåt moost ik leest waagiinje ål ai düünj. Weeram ai? Heike wälj, dåt ik e looft aprüüd än skramels än üülje kluuse wächbräng. Än dåt aw en saneene. Kluuse wächbränge? Halo Trine, ferbining as aw iinjtooch wäch, wan dü me hiirst, adjiis. Sü. En treed, fiird, füft, en seekst, en soowent, en 10. folge, än wat uk åltens, dåt kamt dan da näiste waage aw üs tu. Güde, ik seed foole tunk. Ja, hål, ik hääw me froid. Än uk tu't publikum foole tunk. Än we seede uk foole tunk tu Synje Norland. Iinjsen aw e klook kiike, oh, we koone wälj nuch en schung hiire, ai, foon Synje. Synje, weest dü sü gödj än schung nuch iinjsen wat for üs? Foole tunk. Ja, vielen Dank für die Einladung, foole tunk, und bis zum nächsten Mal. Look, all the young boys chasing the young girls, chasing, chasing, chasing. Look, all the old men counting the old days, counting, counting, counting. What would we all do if no old man already had gone through? Look, all the nice girls trying to be good and better. All the old women, they're still not trying hard enough. What would we all do if no old woman already had gone through? I guess we'd be running. I guess we'd be chasing. I guess we'd still be searching by ourselves. Look at us young folks, tasting the sweet wine, tasting, tasting, tasting. There's so many days we can't even count living. What would we go through if these old folks told us what to do? I guess we'd be running. I guess we'd be chasing. I guess we'd still be searching by ourselves. I guess we'd be running. I guess we'd be tasting. I guess we'd still be trying by ourselves. Danke. Foole tunk tu Sünje, foole, foole tunk, Sünje. Än ja, dan as et ålsü wid. We san döör ma't leesen, we hääwe we jüst iiwen ål tu iinje. Nü as uk musiik maas tu iinje. Ik hoow, dåt we näist iir wider åle uk live än physikalisch üs heer önj e Landhafen drååwe koone. Än dåt we üs uk wider lait mör bewääge koone bai't forleesen. Än ja, ik seed, as liidjer foon en teooter, ik wörd uk hål wider aw e spalteele aptreese. Ik wansch üs ål en iir, weer foole, foole bääder wårt as leest iir. Än aw arken fål mönje we ai ferjeese, dåt we duch sü as åltens, följkens, tuhuupe nuch En fraschen teepuns mäi'k hål schunge. Än uk deer hoow ik, dåt Sünje üs en lait heelpt. Sünje, En fraschen teepuns, koost nuch foon leest iir? Gödj, följkens. Än we seede adjiis, Mathis. En fraschen Teepons Meekoll, die schaset na ne Mannsche. Derum well ik mi ok en dee en Lädje woarm wansche. Derum well ik mi ok en dee en Lädje woarm wansche. En Teepons, ja, die sät von 't Hart, die wiete Boos to liesen. En wann ik rin verklomet ben, ze feit he mi en Riesen. En wann ik rin verklomet ben, ze feit he mi en Riesen. En kant man never ins nam, man ölle Fründ die gaue. So hol ik gau en Hulefplank, dat wi en Lädje faue. So hol ik gau en Hulefplank, dat wi en Lädje faue. Es nich de Tied von Sünnegrööt, dat knappe Kock en Kringle, dat Fiewer kuckt mit Fiewer.